Praga balo al degata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badal pa batarang ya na pulung ni Mauri, mala degata habaya. Al Ama mata lal ngara ni Mauri Yehu Karitu, malangu wi maka bamutulu gama bamuo gama kalua ta dalu bamarama bamamanyerang. Lal langu ya na haduka harui na pahaga ma, taka iye mawuka o Mauri pamaningu. Na pulung mu iye yaka na madadi hawaila talara na makapatangu. Amin. Oda dibuha, na pulung na prang da tarahna ya wal na tarenungan Wasiat, na judul na Lori walingu tama kapiatu. Na paita da tahura tu Masmur 138 bajar 7 na mawina na linguna. Mana toma kaga kahaduka, mu pamadu ge na muruku gu o Mauri. Taka mu keta ge na lima gu walung tatau na madama buha ga. Mu maga ga waingu na lima lawanam. Oda dibuha, ainya na mangarang Rudi na hadia ne bana operasi ana kabun na nama katiu panyaki. Ma ba operasi bakul ya duna pada dara ati danga ya. Ye meka ba ita ya na ana na nama hina haindauna pamila ati ya. Kabudak ne na pangadang taurara ba iye ngadadi kana kana ma dadi. Taka da na haga meha mana na haduka, badal pa bana operasi na padita walung ta gereja me pahabaya ni Rudi. Taka na baca yale na pulung walung ta Masmur 138 bajar 7 toma ta bajar 8 na mpanewi ya nengera ni Daud bana haga na na harui na na muruku. Na pulung ni Mauri iya kadika na mapamadu de na ati ni Rudi. Na operasi na pahaga ni Rudi na hala kalung lumpa bana kuli na na dang. Oda dibuha, tamuruk na Daud na padua do balung bana kuli na bana toma na na muruku na maharui na papadadar ati. Patalanga yawa na hada bada da bebi na haga da da bada da mabani. Da pamadau ta danga. Bisa bat pahidu ya Daud. Bisa yala bali bat pamati ha ana bebi da payawa ni Daud. Daud na raha yale bana keha ni Saul. Na mawuku ya na mati na mula na bandan buha ni Daud. Na pawa na walung tama harui Mauri. Na maketa na na lima ni Daud di na maleru walung tama haduka. Daud na perhaya Mauri. Bana dana yama mehana bana haga na na muruku na ma paita. Oda dibuha, gane na paraha ni Daud ya yala kadika na paraha ni Rudi nama operasi ne dewai gana. Ma iya yala kada dita. Na paraha da yala da duta talang bahaga nya na mabuatu, na maharui, na makapiatu ta dalu muruku da. Mauri da na pahala mada bata tidunya na harui na haduka mehada. Daing ne bana dutu daki da talara na makalung. Mala kata paharainya na muruk da tahaga ni Mauri. Amin. Mala de kata habaya. Di malangu wi maka o Mauri bala laburi aka na paai na panamu mulengia ma. Damu yama magama bamahaga na na muruku na malali haruye. Taka mu pataka gama lara. Mama pangalanya na muruku ma. Muketa game na lima ma talanga bamahamaulu. Mata kama tidi manuguka o Mauri. Amin. Oda dibuha, de naunak na pulung na prang da tarahna ya. Mala de kata like, subscribe, kata bari tu dada ta uli dangda.